1 โครินธ์บทตี้ 13 แม้ข้าเจ้าอู้ภาษาของมนุษย์ก็ดี และภาษาของทูตสวรรค์ก็ดี แต่บ่มีความฮัก ข้าเจ้าเป๋นเหมือนฆ้องหรือฉาบตี้ก่ำลังส่งเสียง แม้ข้าเจ้ามีของประทานแห่งการพยากรณ์ และเข้าใจ๋ในความลึกลับทั้งปวง และมีความฮู้ทั้งสิ้น และแม้ข้าเจ้ามีความเจื้อตึงหมด พอจะยกภูเขาออกไปได้ แต่ถ้าบ่มีความฮัก ข้าเจ้าก็บ่มีค่าอะหยังเลย แม้ข้าเจ้ามอบของสารพัดเปื้อเลี้ยงคนยากจ๋น และแม้ข้าเจ้ายอมหื้อเอาตั๋วข้าเจ้าไปเผาไฟเหีย แต่บ่มีความฮัก จะหาเป๋นประโยชน์แก่ข้าเจ้าไม่ ความฮักนั้นก็อดทนนาน และเยียะคุณหื้อ ความฮักบ่อิจฉา ความฮักบ่อวดตั๋ว บ่หยิ่งผยอง บ่เยียะสิ่งตี้บ่บังควร บ่คิดเห็นแก่ตนฝ่ายเดียว บ่ฉุนเฉียว บ่จ้างจดจ๋ำความผิด บ่ชื่นชมยินดีในความจั่วจ๊า แต่ชื่นชมยินดีในความจริง บ่แคะไขคุ้ยเขี่ยความผิดของเขา และเจื้อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอ และความเพียรทนเอากู้อย่าง ความฮักบ่มีวันสูญสิ้น แม้กำพยากรณ์ก็จะเสื่อมสูญไป แม้ก๋านอู้ภาษาต่างๆ นั้นก็จะมีเวลาเลิกไป แม้ความฮู้ก็เสื่อมสูญไป ย้อนว่าตี้เฮาฮู้นั้นก็ฮู้แต่ส่วนนึ่ง และตี้เฮาพยากรณ์นั้น ก็พยากรณ์แต่ส่วนนึ่ง แต่เมื่อความสมบูรณ์มาถึงแล้ว ความบกพร่องนั้นก็จะสูญไป เมื่อข้าเจ้ายังเป๋นละอ่อน ข้าเจ้าอู้อย่างละอ่อน กึ๊ดอย่างละอ่อน ใคร่ครวญหาเหตุผลอย่างละอ่อน แต่เมื่อข้าเจ้าเป๋นคนใหญ่แล้ว ข้าเจ้าก็เลิกอาก๋านละอ่อนเหีย ย้อนว่าบ่าเดี่ยวนี้ เฮาหันสลัวๆ เหมือนดูในแว่น แต่เวลานั้นจะได้หันหน้ากั๋นชัดเจน เดี่ยวนี้ข้าเจ้าฮู้แต่ส่วนนึ่ง แต่เวลานั้นข้าเจ้าจะฮู้แจ้งเหมือนได้ฮู้จักข้าเจ้าแล้วตวย ดังนั้นยังตั้งอยู่สามสิ่ง คือ ความเจื้อ ความหวังใจ๋ ความฮัก แต่ความฮักใหญ่ตี้สุด